Assalamu alaikum. Onorá góror maze dhoóñr dhoóñr dhigiri loi loiyaré boi tákile óibo né ki? Has goró na, honnúa hoddúror deká zaibo. Añáttu háñttuwa dhigiri asé, añáttu añcthuwa dhigiri asé, híin dé asé comment box or maze aiyaré hoilé honó laf nái. Assalamu alaikum. Añí onorár súñço bái Jonnatullah. Aziya dé asé kissú community r maincólla dé asé kissú hotá hoiyúm. E hotágin hoidé óitoba tuáñr dilot toó question yián táit fare. Añár first hotá óilde, ekzonoré ekzone hínca gorá, ekzone ekzonor théla mara. Aijjó añárár community r bútottu híin cancel noó, aijjó híin táigiyé goi añárár community r bútore. Añáráttu community r uzu di báfa foredde ói tákile añáráttu first yián dé asé ki gorí fela foribó? Remove gorí fela foribó. Nizor mind ottu ar ekzone théla mara, ar ekzonollá laling gorá, ar ekzonollá hásolok gorá, ar ekzonor muúntu barik kuwala. Añí ekkán has gorí, tuáñttu zodi añár has bála no lagedde ói tákile, añár has zodi niróc mikká lagedde ói tákile, tuñí yián cesta goró. Tuáñttu zeddúr quality asé, añáre foijjonto gollot dórit faro, óitoba ar uggúa maincóre gollot dórit faro. Tuñí kiyólla has yián sóiyi gorí goittó no soó? Añí toó no farir, añáttu toó gollot ór. Tuñí cesta goró, tuñí sóiyi gorí goríbolla. Tuáñr sairba fañssúa dhigiri híin loiyaré tuñí górot boi tákile óibo, ar ekzonoré comment box ot zaiyaré théla mari théla mariyaré. Tuáñr ki híin ki góror bákka iyaré, tuáñr góror bákka iyaré ki ítara Facebook video ókkol banadde? Ar zodi tuáñr góror bákka no banadde ói tákile tuáñttu héçe zaiyaré comment goríbar honó dorhar nái. Zuicce Facebook creator ókkole video banadde híin zodi búl odde ói tákile, tuñí hítarattu aró quality quality video ókkol do. Maincóttu gom lagedde hérimma video ókkol bano. Tarfore na buziyum dé, tuñí hoddúror manúic dé. Hénan tuñí cúde comment box ot aiyaré ki hoiyé ki no hoó híin dé asé gollot dórile óibo né ki? Gollot dóro, no dóitto hoidde no. Zuicce búl hoiyé dé hoilé oboicco gollot dóra foribó. Gollot dóre dé uggúa limit asé. Gollot dóre dé uggúa limit asé. Añí uggúa aziya video banaiyí binná. Video mazé asé comment goijjé dé ekzone. Iín behar hotá kiyólla hoódde. Tañí hítare ki hoiyé, comment box ot ki hobi? Zaile dé asé WhatsApp ot zaiyaré dé asé hotá hoó. Añáre hoódde tolloi hotá hoibálla cómo nái. Héddúr besto manúic tuñí. Óitoba añáre no, fottí uggúa Facebook creator ókkoloré hérimma goré dé táibo. Óitoba tuáñr uddúa hérimma goré táibo, tuáñr hazor mazé disturb dede. Tuáñr loi mukámuki óito no saibó, tuáñr dé asé sairó dhakottu asé bezal gorí dibálla saibó, manúic híin loiyaré ekká dure táikko. Tuñí háñttu añcthuwa dhigiri loi górot boi táile óibo né ki? Ar ekzone toó uggúa óitoba dhigiri sára maincé toó komolla has gorédde dahá zar. Tuñí añcthuwa dhigiri loiyaré tuñí górot boi tákiyaré dé asé undura gañtottú ar ekzonoré búl dóille óibo. Tuñí fílot lamo. Fílot lamile dahá zaibo tuáñr háñttuwa dhigiri, añcthuwa dhigiri. Tuñí ze híddúr intelligent, ar ekzonoré gollot dórit faro. Tuñí has yián añáráre diyaré no gorái, tuñí goró. Óitoba tuñí hoódde hé topic loiyaré añí uggúa video banai, tuñí dé asé video uggúa delete gorí felo. Añí hámaka delete gorí felaiyum. Tuñí zodi hé topic loiyaré zodi cúndor gorí añáttu ar zodi bála gorí zodi video banait faro dé ói tákile, edún video banai dé sirif koumoré uggúa video ttu ekkán hotá buzáibolla, ar kissúlla no. Hínti añár video ttu ekkán hotá buzí loiyé, ekkán buzóna tai loiyé. Ar kissúlla noói. Háir, aziyar video eddúr, onorá video hámaka share goríban. Ar kissú di búl ói dé tákile oboicco kóma gorí diban. Añí dé asé onorár súñço bái hísafe kóma gorí diban dé. Assalamu alaikum.